Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Кызьы вормоно секыт вакытъёсты промышленной предприятиослы? Та юан валтӥсез луиз Элькун тӧро дорын ортчем кенешонын. 16 ар ӵоже возьмам воштӥськонъёс. Кезысь храмын лэсьтоно ужъёслэн бадӟым люкетсы быдэстэмын. Отын нуналлы быдэ службаос мыно. Телеканалысь тужгес но ческыт программаын воштӥськонъёс. Табере чечымез удмуртъёс уз ни нуэ. Сӥль, чорыг но мукет тужгес но кулэосыз радэ пыртэм сиён-юонъёслы дунъёс уз будэ. Россиысь бадӟым магазинъёс дунъёсты ог интыязы возён сярысь куспазы вераськизы. Таӵе ӵектонэн потӥз розницаен вузкарисьёслэн ассоциацизы. Отчы пырись магазинъёс вань Удмуртиын но. Ӵектонзы келямын ни антимонополи службае. Со умоен лыдъямын луиз ке, вузкарисьёс кык толэзь ӵоже дунъёсты одӥг интыязы возёзы. Но кыӵе вузъёс пыремын списоке, тодмо ӧвӧл. Вузкарисьёс сое асьсэос кылдытозы. Пусъёмы на, кивалтэтэн кутэмаз пусъемын сӥль, йӧллэсь сиён-юон, курегпуз, кӧс вӧй, сакыр, сылал, кӧня ке пӧртэм кеньыр, бакча сиёнъёс но улмо. Кызьы вормоно секыт вакытъёсты промышленной предприятиослы? Та юан валтӥсез луиз Элькун тӧро дорын ортчем кенешонын. Кыӵе юрттэт сётыны дась Элькун, соин ӵош ик ма ӵекто асьсэос предприятиос. Элькун тӧро дорын промышленной предприятиослэн ассоциацизы. Кивалтӥсьсы, редуктор заводлэн тӧроез Сергей Молчанов пусъе: ортчем ар алама ӧй вал. Тросэз предприятиос валтӥсь ужзэс сяна мерлыко проектъёсты но вормизы. Нош туэ ини югдур воштӥськиз. Тросэ шугъяськытэ кредитъёсъя процент ставкаослэн йылэмзы. Но татын сюлмаськонэз ӧвӧл, оскытӥзы кенешонын. Кунэн чаклам юрттэт субсидиосын но вытъёсъя капчатонъёсын луоз. Оглом 60 миллион манет висъяны чакламын. Бадӟымгес юрттэт басьтыны быгатозы инвестпроектъёсты улонэ пыӵатӥсь предприятиос. Кризисэз алонъя планэ озьы ик пыртэмын промышленностез азинтонъя фонд кылдытон. Со сяна нимысьтыз план кутэмын кунгож сьӧрын поттэм арбериосты асьмелэнъёсыныз воштон ӧрын. Белоруссие ужан ӧръёсты паськытатыны. Отчы туннэ кошкиз шаерысьтымы бадӟым делегация, кивалтэ Элькун тӧро. Куинь нунал ӵоже чакламын пӧртэм удысъёсысь предприятиослэн уженызы тодматскыны. Нош удмурт арняе огъя ужан кусыпъёс сярысь кенешозы улос тӧроос Александр Лукашенко но Александр Соловьёв. Кылсярысь, вераськон мыноз Удмуртиын лэсьтӥськись техникаез Белоруссиын вузан сярысь. Шаерын ОРВИ кузёяське. Туннэ нуналлы эпидгож 35 процентлы ортчемын. Кылем арня вискын гинэ 23 сюрс котыр улосчиосмы висьыны кутскизы. Тросгес висё нылпиос. Ортчем арняез басьтоно ке, черламъёс пӧлысь 64 процентэз пиналъёс. Уно висисьёс Ижкарын. Татын эпидгож 79 процентлы ортчемын. Кылем арня вискын эмъюрттэт курыса вазиськизы 11 сюрслэсь ятыр улосчиосмы. Кызьы азьло ивортӥм вал ни, шаерысь вань дышетон учреждениосын 28-тӥ тулыспалозь карантин ялэмын. Удмуртия огъя кун экзаменэз ортчыны дась. Со сярысь вераз дышетонъя но наукая министр Алексей Мирошниченко. Шаерысь дышетсконниосын 54 интыос дасямын. Ваньмаз камераос но металлоискательёс пуктэмын. Кызьы мыно экзаменъёс, адӟыны луоз онлайн. Та нуналозь ӟуч кыл но география тодметъёсъя дырызлэсь вазь нырысетӥ эскеронъёс ортчизы ни. Географиез сётӥз ньыль мурт, ӟуч кылэз нокин но. Дырызлэсь вазь экзаменъёсты сётыны луоз на южтолэзе. 23-тӥ но 26-тӥ мартэ математикая. 28-тӥ южтолэзе литературая но география, нош 30-тӥ числое ӟуч кылъя. Киевысь Майданын луэм учыр бере ар тырмиз. Кыӵе воштӥськонъёс со вайиз Украиналы? Таӵе пуштросо вераськон ортчиз котырес ӝӧк сьӧрын люкаськем патриотизм ӧрын ужась огазеяськонъёс вискын. Люкаськемъёслэн валтӥсь малпанзы — вераны шаерын улӥсьёслы, кыӵе ыштонъёс адӟиз украин калык воштӥськонъёсын сэрен. Кивалтэтын экстремистъёс но радикалъёс, шуо котырес ӝӧк сьӧрын пукисьёс. Солы луыса куназы экономика но политика удысын кризис. Озьы бере, дорамы но йылпумъян лэсьтоно, дунъяны быгатоно улонмес. Вормонлы 70 ар юбилеез пусйыны Удмуртилы ватсаса сизьым миллион манет пала висъямын. Уж трос гинэ чакламын. Бадӟым люкетэз со уксё пӧлысь кошкоз ожгар шайвылъёслы нимысьтыз паспортъёс лэсьтыны, соосты огъя кун реестре пыртыны. Со сяна кылдытэмын луозы крезьгуро, суредан но литература ӧрын ужъёс. Пиналъёс тыршозы дорысьтызы синпелетъёсты выльдон-утялтон бордын. Озьы ик азьланьтӥськозы Быдӟым ожын бырем геройёсты шараян но шедьтэм лысьӧмъёсты сӥё-дано ватон ужрадъёс. Печатламын луоз «Удмуртская Республика. Путь к победе» нимын монография. Мерлыко юрттэт сётон удысысь ӧнерчиос «Ветеран живёт рядом» акци радъялозы. Озьы ик котькуд ветеран кивалтэтлэсь нимысьтыз ӟечкылан басьтоз. Со тужгес но ӧжытэз, мар лэсьтыны быгатӥськом асьмеос туннэ, кышкемыт виро нуналъёсты адӟем но чидам муртъёс понна. Играысь Анна Кузьмовна Корепанова фронтэ кошкиз 17 аресказ. Война уго арлыдэз уг юа. За Карельский тӧдьы тоско, сэре тридцатилетие тани значок сётӥзы. Та пиджаксэ Анна Кузьмовна котькуд ар укмысэтӥ куартолэзе дӥся. Татын дуно медальёс, соосын валче секыт война вакытъёсысь кылем тодэ ваёнъёс. Туспуктэмъёсыз туннэ нуналлы ӧвӧл ини, ышизы. Но Анна Кузьмовна соостэк но умой тодэ на тыл ож бусыосысь эшъёссэ, самолётъёслэсь гуретэмзэс но война кутскем нуналэз. Со вакытэ нылаш колхозын ужаз. Ваньзэс сельсоветэ ӧтизы, война кутскиз шуыса ивортӥзы. Со бӧрсьы секыт нуналъёс кутскизы. 17 аресъем нылаш бадӟымъёсын но пичи нылпиосын ӵош нюлэс кораз, колхоз бусыын тыршиз, Кекоран чугун сюрес лэсьтӥз, аэродромын ужаз. Сэтӥ отын вить толэзь улӥм, одӥг мунчоез но ӧм адӟылэ. Котмоно ке, вуэз но ӧм адӟылэ, костёр дурын тылаз дӥсьмес куасьтӥськом вал. Валесмы милям ньылпу улыс вал. Сарай карим но, со улын кыламы. Сэ ӧжыт куасьме ке, йыруламы, вуламы поныськом но, кота-кӧса но сое дӥсяса мынӥськом вал. Одӥг нуналэ гуртысьтызы нылъёсты люкаса поезды пуктӥзы, но одӥгъёссэ заводэ, мукетъёссэ фронтэ келязы. Озьы Анна Кузьмовна Магнитогорске вуиз, отысен Карел фронтэ. Мурманск пеймыт буёлъёсын пумитаз. И отӥ потӥськом дак, со коркаос кыӵако, обжигательный бомба, мар-а куямын, одӥгез но сылэ ӧвӧл, и одӥг адямиен но ӧм но пумиське. Кудӥзлэн турба кылемын, кудӥзлэн сэрегъёс гинэ кыӵак сутэмын. Таре Балязинской нылын ми тупам, а то тодматским но, соин ми огмылы огмы адрес сётӥськом ини огмы. Как кудмы ке бырим ке, ми лулуэн бертэм на шуса боксё ӧм малпалэ. Карел фронтын Анна Кузьмовна кык арлэсь кема ожмаськиз, залив сьӧрын валтӥсь портэз возьмаз. Нырысь связист вал, собере зенитчица. Вордскем палъёсаз 1945-тӥ арын гинэ берытскиз. Вормонэн ӵош секыт но сютэм кезьыт аръёс палэнэ кылизы кадь. Анна Кузьмовна нылпи вайиз, соос ини нунокъёсын шумпоттӥзы. Али со узыр но шудо песянай. Котькуд нунал югыт шундылы пальпотэ, пичильтыкъёсызлэн нырысетӥ вамышъёссылы шумпотэ. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Храмъёсын Быдӟым нунал, Пасха праздник азьын котькуд нунал вӧсяськонъёс мыно. Нош Кез каргуртын интыяськемаз уг люкето лэсьтӥськон ужъёс но. 16 ар ӵоже бадӟым люкетэз быдэстэмын ини ке но, валтӥсез куполъёссэ воштон уж азьпалан на. Алексей Иванов котькуд черк праздникъёсы гырлы жуге, но берло дыре татчы ӵем уг тубы. Уго Кез каргуртын кылем арын сильтӧл кузёяськиз, черк колокольняысь куполъёссэ но кироссэ уськытӥз. Кӧня ке золгес тӧл вал, и со крест милям усиз вылысь. Но ми сое бӧрысь заказтӥм Ижевске, и вайизы выльзэ. Таре ми сое пуктомы только, наверно, ӟеч куазь луиз ке, соку гинэ пуктомы. Татысь основаниезэ всё бы кортысь таре лэсьтом. Так что милям со уз ни, наверно, усь, кема чидалоз ни. Кез каргуртысь черкын тупатон ужъёс 1999-тӥ арысен мыно. Туннэ нуналлы выльдэм черкын трос воштӥськонъёсты адӟыны луэ ини. Нырысь ик паськытаз вӧсяськон интызы, укноос воштэмын, липет тупатэмын. Троссэ ужъёсты черк ас кужыменыз быдэстэ. Газ вуттӥзы наконец-то ми доры тоже кылем арын ик, и ми воштӥм вань системамес, потому что с 80-х годов со трубаос отын вал ни, разбирать карыкум отын, кӧня со сьӧле потӥз, кӧня кортлэн сисьмем бервылъёсыз да мар да. Тӥни быдэсме системаез воштӥм но, тӥни первойзэ тазьы газэн улӥськомы. Мыслите в себе, маловерии, яко хлеба не взясте. Тупатон ужъёс вӧсяськонъёслы уг люкето, соос котьку но дырыз дыръя ортчо. Инты паськыт луэмен черке вӧсяськыны гурт калык но тросэн вуэ. Гид кадь вал, куке ӧдъямы ке дак. Мудоръёсмы но ичигес вал, вӧсяськисьёсмы но ичигес вал, нош али кыӵе чеберъямын ни, кӧня мудоръёсмы, юрттӥсьёс трос, уксёен но, маке-маке тӥрлыкен но юрттӥсьёсты Инмар сётэ. Вуж вашкала мудоръёс вӧзы кылем арын выльёссэ интыязы, соин ӵош оскисьёслэн лыдзы но будӥз. Туннэ нуналлы тупатон ужъёс пӧлысь кылемын валтӥсез. Тулыс черк выль куполъёсын чебертӥськоз. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Европаын удмурт кырӟанъёс но эктонъёс. Венгрия но Россия культуралы сӥзем нуналъёс ортчозы. Отчы мыныны быръемын «Италмас» ансамбль. Та кырӟан чузъяськоз южтолэзьлэн пумаз Будапештын. Эшшо быдэстэмын луозы на калык кырӟанъёс. «Италмас» быръемын вал Венгриын ортчоно Россиысь лулчеберетъя нуналъёсы пыриськыны. Дасяськыны трос дыр ӧвӧл ни — толэзь. Концертын выль но туж вуж номеръёсты адӟыны луоз. Куд-огез, гырлоосын эктон, кылсярысь, сцена вылын 40 ар пала ни. Выльёсыз пӧлысь Удмуртилэн пӧртэм ёросъёсаз шараям кырӟанъёс но эктонъёс. Озьы бере, паймытыны вань маин. «Мынам Удмуртие» телеканалын потӥсь «Чечым» программа выльдӥськиз. Мукет интые выжиз кышнопалзы, студизы, программаез нуисьёс но воштӥськизы. Сиён-юон пӧранлы сӥзем телеадӟытонэз Роман Дементьев но Семён Семёнов интые нуозы кунгож сьӧрысь егитъёс. Ижкарысь огез сиськонни огет арнялы быдэ табере телестудилы пӧрме. Огыр-бугыр мыно дасяськон ужъёс, кенешонъёс, дэмланъёс. Шӧдӥське кӧня ке тулкымъяськон но. Туннэ нырысьсэ финн пияш Симу Кантеле но мадьяр нылаш Эрика Астолош телепрограммаез нуисьёслэсь ужзэс ас вылаз эскертозы. Ӟечбуресь! Тӥледын туннэ «Чечым» передача но выль нуисьёсын. Милям зэмос пӧраськись Венгриысь Эрика. Но Финляндиысь Симу. Кунгож сьӧрысь егитъёс «Чечым» бордын ужаны рос-прос басьтӥськизы. Соос понна со огшоры программа гинэ ӧвӧл. Татын валтӥсь инты басьто удмурт пӧраськон но йылолъёс но кыл. Быдэс дуннеын али вань телеканалъёсын трос возьмато сиён сярысь программаос, передачаос. Но кытын удмурт сиёнъёс, удмурт кылэз? Таиз одӥг гинэ программа, кытын удмурт сиёнэз возьмато но удмурт кылын верасько, соин со одно кулэ. Программалэн режиссёрезлэн Анатолий Добряковлэн малпамезъя, аспӧртэм нуисьёс «Чечымлы» выль шӧм пыртыны кулэ. Но проектлэн валтӥсь ужпумез воштонтэм кылёз. Удмурт сиён-юонъёсын тодматон, пӧраськыны дышетон. Асьмелэн, значит, луэ со чай котырын, да, то есть печенье, чай, маркеши, ну, Симон салат, ини верам, может быть, салат тачтом шуом. Выль нуисьёслэн нырысетӥ кунооссы — «Зарни шеп» ансамбльысь кырӟасьёс. Мае пӧразы Пичи Пурга ёросысь вуэм куноос, тододы «Чечым» программалэн вуоно выпускысьтыз. Учкелэ «Чечым» программаез но пӧраське милемын ӵош. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль нуисьёсын «Чечым» программа эфире потоз туннэ, ӵапак иворъёсмы бере, 20 час 45 минутэ. Озьы бере, кыле милемын ӵош, тодматске выль нуисьёсын, дунъялэ. Нош выльёсыныз иворъёсын тодматом ӵуказе ӵукна ик, дышем дыре. Ӟеч луэ.